Monsieur le Président Azali Assoumani, Gozibi, ndawe, ne maministri wahaho, ne madirecteur wahaho, ne masecrétaire généraux wahaho, hanyu ntsi pia. Ntsi inu tsa hanyu. Nyi wanaziro mabuzi mlio harumwa gouvernement ya Komori. Ngarende wao kana wanu kwatsuda itie haki. Harumwa wandru washangiriao yendza kiharamu inu, warambio ende mtsudjo kudo wafanya kwezi. Hena mndru udjoka katsu hukumu wo wandru ya watawalia he sharia Mnyezi Mngu yashishe ha uharumwa ye Kur'ani, فأولئك هم الفاسقون, wo ndo waroho harumwa ye ndzia ya ho Usilamu. Gozi ngizo na maajabu. Wo ndo walonezi. Ngasina wandru wapviro hamba kangwandzo wake maprezida leo. Wandru wao wafanya madhambi mahuu, ikao mengoni mwao Azali Assoumani. Wo hari hakaya raisi wa hentsi, ye hazi yaifanya ndo tso nyanganya. Nadje, yambe kazo ndrabo. Nakeiho. Ye taibiriti, ilo riali 10. Urenge riali 10. Etsu hamba urenge riali 5 pvaho urenge riali 10. Uyi hulina ze riali metri riali 10. Redjo na beshe ze riali 5 zangu nere. Eka mndru ngudja tsaha emba yuru yale, hende harumwa ze biro za kidaula, basi ka mndru ngu de yambe, mndru nadjuwe ukaya tsi profite opposition. Basi leo raisi Azali karadhi, ba wanu, wanenu sukwa hasha, Wakomori walemi wanawe, Wakomori walemi wanawe. Urenge riali 10, etsu hamba urenge riali 5 pvaho urenge riali 10. Uyi hulina ze riali metri riali 10. Redjo na beshe ze riali 5 zangu nere. Redjo na beshe ze riali 5 zangu nere. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Imam Azali Assoumani bwana heri, oro unu ngartsu subutira mbe shaka shende, ni shopvo shahenda ko shabaki. Haukana, e makandida ngwasubutio wagabili ze réseaux sociaux, ha hwamba ze voti zihibwa raha zedjatolwa. A oro unu, nyaswiya hindrini, hau mirongozi hindrini, wandzo uwambiye, ili wake makini ze nafsi zahao. Rengeka mdja ushinda harumwa ze voti utsilile ka uhibiwa. Ya ummatal mahombe, ya ummatal photocopie. Hayi, attends. Bayi kwa kweli wahibiwa watsilile. Inna lillahi, nde mwana rambe shaka shende. Ayi mwana djuko hibiwa hindri. Ila Mnyezi Mngu nakahandza. Ngamdjo djuzisa suala. أين الإسلام في جزر القمر؟ Ehe, aya pvo Mnyezi Mngu yakahandza hatowa aya, towe aya rishie. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Ha ndzia zitso za sharia, zitso za halali. Acha bon chacha. وما تشاءون, ifasiri ya wendri. Ola ka uhiba, balada Mngu akahandza hibe. Kaire mapupe ya lo volovolo, iraha nawo, entondo abingwi djoka puha ne puhe. Aba apvo Mnyezi Mngu yado saidia widzi. Wawakadha hindru watsushinda kamdjaona. Izo ndrabo, wanu mwabiona. Pvankola wamba wendilo, wendilo. Amanyasi towe zilo rohoni sha dorongo ha wangu, ahurende. Inyi mwasoma, nganyina besoin ya hatru si ratsusoma, inyi mwasoma, ngasina besoin ya hanyu. Sheka dja mdono ka mwandzo mridelese, mrifanya mankabo, amdo ribamba, mwirankile. Izo ndrabo, zazika na ude ya mndru. Yapvo sherezi lo iho. Para makini. Para shikali bora nya Mkomori. Mohamed Daoud, ula rimparao Kiriki, ngarandzo ridjuwe ayi zadjiriyo hindri. Djuwa zadjiri unu mdjini, haukaya mi tsika waziri habari za ndani. Sha nyontsi pia, kamdjaparo ona ndjani mabiro atwasa sirikali roha. Tsina usubuti na botsovu adabu aho mwindji, mana iyo tsi respect ya hangu, yabidi nihwambiye zo mndru mtukufu hama ndawe. Aha, ntami, tsina usubuti na botsovu adabu ahahe kweli wo mwindji. Sha pvanu kweli bo Kiriki, hudoka delenka, hudoka urungo heli wandzao, izo nungu zungu to zidiwa za leo. Yamba katsika uhuru tsika fanya zo nakahandza, sha tsi de namna ila, na de mana baka wandru wanu, wakati wakondjo shoni apvo tsiruha hale. Ati kuli yezi linu bange, yezi uyeza, mama adi koto djo duwa zo ya, no. Humedi Msaidie, watsuparo seda ye maraiya, juzi ntuhumulo yoka kamdjabe ya biro ya hanyu, limadha? Yo djo bazi barili niko sendera hunu. Hayi, ipvani henu wandru watsunga ba udu wahundra, ndja prole wa ze voti zinu. Ehe, yapvo ze voti ngazidjao namna dje oro unu, ngazidjao ndjema? Unu Ngazidja ngizo ndjema, mahala pia ngizo ndjema. Ngwakisho kala ze résultat toujours ngizo ndjema ndjema hau? Kasingo udja, kasingo udja de mana kwa mona manga mritabisha, mana apvo ngamriampeshe ursi, ritsifanye pia. Sha ze ndrongo zatru ngizo ndao, pvana namna razamba. Msaidie kuna la shetwani bo Msaidie. Msaidie kuna la shetwani bo Msaidie wazi ya mbapvi. Ayi analyste kimloniyo ngiyo combien de pourcentage djao? Ngiyo plus de 50%. Razidja. Apvanu ye résultat itolwa unu wandru wa Sumani, ila résultat kweli? E résultat yamba unu wandru wa Sumani, minhum, sayiye, ila résultat ya hawo wowo. Ngapvata wajihada yao yo karimwenda deuxième tour. Namala ne bezo dabu. Apvo Kiri, apvo duwa deuxième tour bango isheza mbwao. Izo ndrabo, tsena nonde mwambe Msaidie ukaya, savuzi habone u directeur de campagne. Sha directeur de campagne, yo hambe za lazimu, na mwambe mwambe kamba ndani. Na pvala kweli hamba habone ndahu. Yeye habone u directeur de campagne avi. Nonde mana konga ripara au secours. Sabu nga udhwamana ne mahadisi ya weshele kari mwambiyazo. Utsi djo hana. Na mwambe mwambe, kawandzo hani, ya djani hondre. Razidja, ndo ukana Muhammad Msaidie, ya tsuparo seda ze nkuhu, e mahadisi yamba juzi, hadja leo hashandji ulimi. Au mirongozi yinu ngo wandzo uyataraja muna mnadje, yani. Udjana kalewe. Ferme-moi. Imaranzi, imaranzi. Aha, bendi haran de banje shiyando. Udjana kalewe ndo. Ile mana ya redjedi ngono. Pays. Trop, c'est trop, trop, c'est trop. Imaranzi. Pvanu kutsi tabiri ni bo Razidja. Hodja pvanu djo gabiliwa mbo wana ntsu kamtrende na pvo Muhammad Msaidie hamwambia nukana mbazi deuxième tour ba watrende. Afamu labda lo tabiri nda waka hwishiliya Msaidie, warenge ka izo Msaidie hamba ndo ze kweli. Sar zamba ngaruni rihakikishe zitangi zo ndjema. Sha tsi ndaye, mana izo ndrongo zahahe zimdjisa za himar modja radja yahahe. She yahaho, biniona kangiyo tabiri ni umwandzo ishe Msaidie arongowe ndrongo, pvaho uzirenge ka zo kweli. Mswekiriki uzamba pvala ndo ukana, wakati Msaidie no wananya wakondjia ho shioni, wa uhundru, we roha. Zidja dje leo, wako duro djo shioni we na ona pvo so roha, pvo, la, katseli wandru, kamroha ya pvo, kamtsamdje mpula kuyinu, wanashe wanyu, zidja dje makudi mbe dje ili madha. Pvanu, siri fikiri kaya, izo raisi Azali amba kaya, ndo mwandzo za transparence. Te bana rahen, tadjanu kabala mwandzo wa ki apparence, no msingi wa apparence. Rikantsi hazi funda ngari mlindao ne. Eka mfano, izo mtsuze nda zidjihiri, zidjihiri, ese, nudo atowa résultat, tsi ndizo mzilindao. Amtuko kandu hindri. Kaya seni, wodo tena kidjaza. Sola izi wandru wa wazi. Abo ngafirika wandru ka heni mdjinga wandru ka raisi. Yey! Ndjeshi yano. Amba hena mdjinga wadjo fanya. Heni mdjinga wandru ka raisi. Yey! Hena mdjinga wadjo ka raisi. Pone shari. Shaka shende. Razidja. Eka randzira ngali ho mdjini wa Humedi Msaidie ya tsuparo seda ze nkuhu. Mwashindi ze voti namnadje, hau wamshindi namnadje? Harumwa Maweni, rihundru wandru 84. Asumani hahundru wandru 15. Yapvo wo Bimana Msaidie hahundru wandru 15. Ewa, apvo katsurandzane elewe, apvo mdjini ha Msaidie, mwashindi hau? Erishemeza, matama. Ehe, ewa ndo Hamada wanu, Humedi Msaidie, dja Hamada Shanfi, pvoka yawo, omdjini hawo koda shindo asaidiya Azali. Baba nondo warudju kandzi wambiye wafanye. Harumwa politiki, kaula dhimu keba ntrasi, radja Hamada Shanfi, ra Msaidie, wapveha ze démission, mana mwahatru randzi kartsuandziwa, fetsuze, malani hundra djina. Oka raisi, ngandzo ankili, na fikira za ndeso mshindzi. Udjo nitowa hamu, moyo udjaya damu, siri tsidjo ufahamu. Komori yatsandza unilele, ze pvutsa hangu nihurumile. Ngamono ndo somesha ya hule, utsidje kwana baki unilinde. Kweli wandzo yende kaono hule, sha ho wana na yezi ngandzo udjitole. Ribale Komori ripvehe hule.